دا زیرو پوائنٹ چاو داسہ او؟ جی ہو سر۔ دا زیدیا کسر کائک؟ دا زیدیا کائک، ڈاؤن کائک۔ دانگی پیشی کپرا؟ جی ہو۔ اینو خلینا پیشی کپر نا چکر ءِ، ہرن کہ انت اوڑے سرسبزی ارے، علاقہ، مخلوق، شیر محمد؟ جی ہو سر۔ ہاں؟ بس صحیح ہے۔ اللہ خیر کے۔ پیشی کپر بھاز جوانو علاقہ سے۔ زرخیزی نا حوالہ اٹ اوڑے فصل مسل مریک۔ ولدا سیمان تولی اوکا خڑک مرے؟ اچھا، سیمان تولی، خبر ہے انتک سیمان تولی پارہ تہ؟ او مالو کہ ارے اسٹ تو تولئی، تولہ بھاز مسنے اوڑے۔ ایلو سیمان چاس ہمودے پارہ علاقہ ءِ کہ داڑے مالو عرب آک ایگا بسنو تجارت کننگ کے۔ ولدا اچ آتا بسنو اے ٹائما، الار ملار ایسنو، دانگا غلہ درینو۔ گڑا کہ ارے گڑاس ہرا الار سودا کرینو، اچ آک تا مچہ فارغ مسنو، مچہ مونی ہنوئی مسنے، دا ہندا مخلوق تو الانو تینا اچ آتے کہ داڑے خوافرے تا، نن کانہ، تو اس لگانہ، ارٹ لگانہ، ولا برینہ، گڑا ولا درون تا۔ اینگا بسرہ، دا اچ آک تا بھاز پزور مسرہ گڑا۔ انتئے بید بھاز اس داڑے۔ گڑا ولا ہندانا پن ءِ تخار سیمان، سیمان عربی اٹ پزور ءِ پارہ۔ جمشید آباد۔ ہاں، دا جمشید آباد ہے، داسہ مونی ولا گڑا ہرا جاگہ بریک ولا؟ ولا پیر عمر بریک۔ ہاؤ، ہاؤ، پیر عمر مشہورو پیر اسے۔ جی ہاؤ۔ دا پائے پنجگور آ بروک اندا پیر۔ ہنداڑے بسنے ولدا گڑا وفات کرینے، ہم کرینے، پر پیر اندا جوڑانو، بزرگ اس بھلو مسنے۔ داسہ جمشید آباد آ پد پیر عمر، امر جمشید آباد اٹی زمین ممی جوانو؟ داڑے اوڑو خاص زمین آ۔ دیر داڑے کم ہے او زمین تے ٹی۔ جی ہو۔ چلو ٹھیک۔ داڑے دیر ہے خدا علاقہ۔ داڑے اسہ چنکو شار اسے، بھاز زیباؤ سے، گجر آباد پارہ تا، مونا ٹے؟ ہندا دا ایریا تے ٹی او۔ واہ واہ، داڑے کراچی نا چاو گاڑیک سلیرہ داڑے ارغ کننگ کے۔ جی ہو۔ کوچ آک، گاڑی کراچی والا او؟ جی ہو۔ بہترین بھائی، بھاز زبردست۔ او واقعی دا ہوٹل اسے جوان ہوگا۔ اما بیسر نا مش تا خلقو چاو دا۔ جی ہو۔ دا ولا ٹائل جوڑ کراچی دیرہ دافتے۔ اولا ٹائل امیر جوڑ مرو۔ نا بہترین بھائی، دا نال نا مش تا اسہ بھلو جوان قیمتی خل پیش تمک، بیسار نا مش تا۔ دا ٹائل جوڑرہ، ولا سندھ، کراچی، پیشنا ملک آ ہم گدریرہ۔ کوئی گجر آباد، ہاں، دا اور داخس خوبصورت ہے۔ چونکو علاقہ سے، مچھر ہے تا بھائی، خسی علاقو، پیماز میماز دا اے۔ ہاں؟ خوبصورت علاقہ سے بھاز۔ جی ہاں۔ شیرمان دا را علاقہ ہے؟ دا تو نا پیر عمر ایریا ہے۔ پیر عمر نا بھاز خوبصورت علاقہ سے، سرسبز ہے۔ جی ہاں۔ داڑے مالو پکنک پوائنٹ اسکہ، دیر اسکہ، دی کٹار داسا۔ او، کٹار دی داسا۔ دانا وجہ انت، ٹیوب ویل آک بھازی لگاری، پاس پا۔ او، نا مشین تا کرے دا ہے۔ داڑے مخلوق مچھی ہلنگ کہ بسکہ مالو۔ جی ہو۔ پکنک آک اسرکہ دا ہے۔ داسا ریسٹ ہاؤس ہم دیر اف۔ ہاں، ریسٹ ہاؤس ہم داسا ہچ اف۔ او۔ فل خشکی ہے داسا۔ خشکی ہے بھائی، بس اللہ رحم کے، دیر اگہ صحیح استعمال کرین تو دیر بچک۔ بھائی ڈیم ہم مرے جوانے۔ شیرمان داسہ دا پیر عمر چا بس پیر نا جاگہ او۔ دا سائیڈ آ ریسٹ ہاؤس اسے، دا اچھا، ریسٹ ہاؤس دا سائیڈ اس۔ واہ واہ۔ ریسٹ ہاؤس ہم دا پکنک پوائنٹ تا، لیکن دا سائیڈ پکتے۔ دا پیر بننگ ٹی خنس تا۔ جی ہاں۔ دا پیر کہ ارے اصل ٹی پنجگور نا اس پائے مسونے۔ عمر پن تہ مسونے، پیر عمر ہنداڑے دفن کننگانے۔ اچھا۔ بالکل۔ داڑے قبرستان بھی بھازے خنسا۔ ہاؤ۔ مست نا علاقہ سے بھاز متکنو۔ موڑ سے بھی بھاز خطرناکو، احتیاط کے دادا۔ موڑ ہنداڑے خطرناک۔ داڑے بھلو بھلو ایکسیڈنٹ ہم مسنے۔ احتیاط، احتیاط کے بندغ۔ جی، احتیاط لازمی ہے۔ جی۔ شیرمان داسہ پیش ہم داڑے دا شروع ہے، پیش بھازے۔ داکا شروع مس برل پیش ہنداکا نا۔ او، نا۔ مونی ولا بھاز مر لیکن شروع ہنداکا مس، خنسا۔ او، جی، او۔ مالا بھاز، داسہ ختم کرنو دا۔ دا پیش تان پڑچ جوڑرہ۔ جی، او۔ اینن جوڑرہ۔ اے چھٹ مٹ جوڑ کیرہ تا کٹور۔ اور ایلو او چیلک پارہ چھٹی چاوا۔ او، چیلک، چیلک جوڑ کیرہ تا۔ اچھا، چیلک۔ صحیح۔ براہوئی اٹ چیلک پارہ تا۔ جی، ارے بات ہے نا، ننا غریبیس کیرہ تا۔ سندھ آ دیرہ، وان جوڑ کیرہ تا کھٹ مٹ آتے کے۔ ہاں، ہاں۔ شیرمان داسہ پارہ اٹ تقریباً 10، 15 سال مریک نن بسن داکا۔ جی۔ داڑے خاخو دا بھلو ولر اس تولوک اس سوب نا ٹائم۔ اچھا۔ او۔ داڑے او۔ جی او۔ او سارا بنے دھڑنگی رمو۔ اسٹ آبادی متنے تو دھڑنگانو۔ نزدارا علاقہ ہے؟ داڑے پارہ کروی آ خیر۔ اچھا، کروی آ خیر؟ ہاؤ۔ کرو بھازے تسوا؟ شاید مسنے تو مالا۔ دا سارے ہفتہ؟ دا سن اللہ علم۔ ہاؤ نا۔ ہاؤ، دا مشہور ہے موڑا۔ کروی آ خیر۔ جی ہاؤ۔ واہ، واہ، داکا بعد انت شروع مریک گڑا؟ جی۔ داکا بعد ہرا علاقہ شروع مریک؟ داکا مونی ولا بریک انت، سیمان پول بریک، اوکا پیشی کپرہ کائک۔ سیمان پول آ مخلوق پکنک کہ کائک؟ جی او، ہموڑے دا سیمان پول ای۔ اچھا، سیمان پول دا فورم بریک او؟ او، دا کنا شروع مرے، سیمان پول آ اترائی۔ سیمان پول والا پکنک پوائنٹ ہنداڑے کہ؟ جی او۔ اچھا، ٹھیک، ٹھیک، دا سورے نا دا۔ خضدار آن مخلوق بریک دا اے پکنک۔ تقریباً 8 کلومیٹر اے خضدار آن؟ 30 کلومیٹر مرو؟ 29 کلومیٹر۔ 29، ہاں؟ جی ہاں۔ اچھا، خڑکے گڑا۔ ولدا روڈ پکا اے، اسل لتیک نی سیدھا آر سی ڈی۔ روڈ تو پکا اے دا اے۔ دا نیاڑیک چا پاٹ کرینو او؟ دا ایران پیش میش کٹ کرنو۔ اچھا، دا پیش کٹ کیرہ؟ او، چٹ مٹ دا اے جوڑ کرے، ہاں۔ پرچ مرچ۔ نہ، پاٹ ہم کرینو دا۔ ہاں۔ گڑاس پاٹ کرینو، گڑاس پیش کرینو۔ ہو۔ دیہات نا غریبو علاقہ نا بندغ۔ دیہات نا بس ہندادے، پین ذریعہ افک۔ دا چا ما ڈگیکو۔ ہاؤ۔ ڈگی تا بل بازی انت پارہ، گارم پارہ۔ اولا ارے ہمے نن تو ڈگی پانہ گڑا۔ پول دادے او؟ ہاؤ، پول ہندادے۔ پکنک آنا شیفا بریرہ، دیر ارے افک۔ دیر سرسبزی۔ ہاں؟ با سرسبزی داڑے رخت مخت۔ اچھا، دیر ارے او۔ دیر بھی ارے۔ ماشاءاللہ۔ ٹھیک، ٹھیک، ماشاءاللہ، خوبصورت ہے بھاز۔ دا پتکا درخت آک چاوا؟ جی ہاؤ، پتکا۔ دا کاڑ سنگ ہن؟ مچ مونی۔ اچھا، مچ مونی۔ ننا علاقہ پیشی کپر آ۔ پیشی کپر، ہاں؟ ہاؤ۔ ہنداکا پکا ہے؟ ہاؤ، دا لنک روڈ تو پکا ہے، اولیکا۔ اچھا۔ ہماری زمینداری نے؟ زمینداری، ماشاءاللہ۔ یونین کونسل پیشی کپر، ہاں؟ ہاؤ۔ پیشی کپر، پیشی پارہ تو پیش مرو تو؟ اولڑ پیش زیادہ ہے، مگر مسنے مارا۔ ٹوٹل نا زمین پیش مارو۔ بس۔ اچھا، کونڈار داسا تیار مریک چا؟ جون جولائی۔ کرور نا۔ جون مرے۔ جولائی اسکا تیار مرو۔ جی۔ پول کرینو۔ پول دادے ہو؟ ہاؤ، دا پول۔ پکنک والا جاگہ، ہاں؟ جی ہو۔ واہ۔ بس دا ماشاءاللہ ای دا بھاز بندغ۔ اینو اتوار، اینو پتہ نہیں کس۔ اینو نہ پتہ نو، نوا۔ مہنگائی بھی ارے۔ جی۔ اچھا، دیر، دیر تو کٹی کرے۔ ہاؤ، دیر سے کم کرینہ تا۔ ہاں۔ بھاز بہترین ءُ نظارہ سے۔ جی، ہے نا، دیر ہے نا۔ دیر افک بھائی۔ او تو مچ کم کرنے، مارے باٹا سننا کرے تا۔ شنوات بس مش اسے تے مچہ مون و سرمئی و۔ ہو۔ قدرتی جوڑے۔ جی۔ قدرتی رنگے۔ ہو، قدرتی رنگ، گڈ مڈ ارے۔ ہو۔ اچھا، ریک ہم داڑے ارے، ہاں؟ ہو، ریک بھی سب۔ سیمان نا ریک بنگن ہن ہمیشہ نن۔ جی ہو۔ سیمان ایریا بھی ہندادے نا؟ ایمون تو ایمون۔ اچھا، دا کریو سے رکھ پینگٹی ہے؟ جی۔ کریو سے دا مارکو؟ ہاؤ، دا ارا والا دا۔ دا ارغ داڑے انت کنے گڑا؟ ہاؤ، داڑے بس تو سر ٹھنڈا ہے کنے۔ کرے تے واللہ خنسا۔ ہاں۔ کپاسا فصل مننگ ٹی ہے؟ جی ہو، دا کپانا۔ کپاس خضدار ٹی جوان مریک او؟ ہاں۔ ہندن پارہ کہ خضدار نا کپاس ٹی بھاز۔ اے پیماز خلکنے۔ اے پیماز۔ جی۔ اچھا، خضدار نا کپاس بھاز پائے مشہور ہے او؟ ریشہ دار ہے، اوکا علاوہ رنگ اسے تو جوانو پیونو۔ دا خرسنو، کپاس خرسنو۔ او دا کپاس خرسنو۔ اچھا، کپاس دیر ٹی ہماری دیر کننگ ٹی؟ دیر دا کنے 15 دیا۔ 15 دیاس دیر اس کنے؟ دیر کم کنے۔ فصل ترا اٹ دے ٹی تیار مریک؟ بس کریک 5 تو خرے، 4 تو۔ 5 تو خرے گاؤ؟ ٹھیک، فیکٹری؟ داڑے جننگ فیکٹری مرے چاوا؟ جی ہو، فیکٹری۔ ہنداڑے سودا کیرہ تا؟ داڑے کیرہ، پنجاب آ کائک۔ دان تو شیرمند؟ دا مونا وانگڑ بھی ارے تا، کھیرا ارے تا۔ اچھا، اے مونا مرچ اے، تری اے۔ کھیرا تیار ہے، ہاں؟ ہاؤ۔ نام کھیرا تیار ہے، چاؤ؟ جی ہو۔ دا مارو کدو سے۔ مارو کدو، ہاؤ۔ دا پیماز و دا سڑا۔ اچھا، نا داسکان آ فصلاتے ہُرنہ؟ ہاؤ، اللہ خیر۔ بادرینگ اس تازہ کنے نا۔ ای تو موٹر کرے اس کتنس؟ موٹر کتنس، کرے خراب مسو۔ انت وجہ اس؟ خبر موسم مسئلہ داڑے داسہ مفک، خبر۔ کنے لگی موسم چینج مسنو، بھاز کلائمیٹ چینج ہرادے پارہ۔ داسہ ٹھنڈ، ہاں؟ دانتے؟ ہندا گھٹ کا؟ اچھا، دا گھٹے نو یو؟ جی۔ ٹریکٹر سلو کیو؟ جی ہو۔ دا فصل آک دن نو؟ دا کنا ہمسائے سے نا۔ گیتے دا باقاعدہ دان پر۔ دا تلاپ کنا دا مشین۔ اچھا، دا ٹرک کانو دا بے بوچا گرفتن پر کل؟ ہاں، کل پر۔ دا شمسی چلے گیا تھا۔ دا دو، ہاں؟ اولا ٹماٹر ءِ۔ نئے۔ ہمونا پودینہ ءِ ڈائے۔ واہ۔ ہر قسم نا فصل کرینس او۔ جی ہو۔ ہنداڑے سلیفون کاڑی ءِ۔ مون، مون، مون۔ کلو شکر گڑا۔ ہنداڑے سلیفون۔ مچ مون سر تا تھے سے خبر کرے۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ زیادہ ڈھگیک نا ہو؟ ہاں، وہ لمبا تھا۔ صحیح۔